Que bon fià! L'è lo fià de li foréch! Bondjor a tuit! Sei Marica é sei la fé de li foréch. Ouéi l'anmerou conté-vo na conquia, la conquia de na mia amija, la mia amija Marie. Marie l'è n'aveuia é ichta en na botà. La botà l'è lo mite de le aveuie. Un djor Marie ire fran stoffa, nen poae pieu de sté en a botà, é dijae: ef, ef, ef. É l'a demandà-me se alao davó sè a fére un tor vià pe lo pra. É io l'ei deu-ie: D'acor, Marie, alèn! É totte doe l'in butà-no a volé. Vola, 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 tan que cora Marie l'a vu un pitchò saiot. Pe piejì, ti po fére-me vegnì un saiot? É io l'ei deu-ie: Volonté, Marie! L'ei pré la mia baquietta é falabric, falabrac, l'ei fé-la vegnì un pitchò saiot. Marie l'a anvionà suté comme na matta. Que bé, l'ei pa mai arruvà a suté pariat! Ire totta contenta, intremin qu'a sutae l'a vu una mariavola. Pe piejì, ti po fére-me vegnì una mariavola? É io l'ei deu-ie: Ma cheur! L'ei pré la mia baquietta é falabric, falabrac, l'ei fé-la vegnì una pitchoda mariavola. La mariavola se aitae a na goia d'éva u mentén du pra. A se aitae é dijae: Là, mon Dieu, que béla que sei, davó totte tseute tatche nire, sei totta rossa, que béla! Intremin qu'a se aitae l'a vu una lumatsa. Pe piejì, ti po fére-me vegnì una lumatsa? É io l'ei deu-ie: Ma cheur! L'ei pré la mia baquietta, falabric, falabrac, é Marie ire una lumatsa. Que bé campé li bave, avé contùn lo mite apré! Ire totta contenta du cho mite apré. L'a finque catchà-se dindèn é cora l'a butà la testa fora, l'a vu un ver. Pe piejì, ti po fére-me vegnì un ver? É io l'ei deu-ie: Ma cheur! L'ei pré la mia baquietta, falabric, falabrac, é l'ei fé-la vegnì un pitchò ver. Que teup tseu dezeut, comèn se sor? Lo ver l'ae tchavà é l'ae tchavà parì. É l'ae alà luvré dezeut téra, ire pa ma bon a sortì. Cora l'a torna pouentà fora, l'a vu una béla pavioula. Pe piejì, ti po fére-me vegnì una pavioula? É io l'ei deu-ie: Ma cheur, Marie! L'ei pré la mia baquietta, falabric, falabrac, é l'ei fé-la vegnì una béla pavioula de totte color. É li l'a anvionà a volé, é vola de tseu, é vola de là. Apré l'a aità é l'a vu n'aveuia dessù un fior. É l'a demandà-me: Fé, di que fé-tse l'aveuia? É io l'ei deu-ie: L'aveuia l'è in trin a prende da fior tsen que ie ser pe fére lo mi. É ella l'a deu-me: Da bon, co io voi estre n'aveuia! Donca l'ei pré la mia baquietta, falabric, falabrac, é l'ei fé-la tornì una béla aveuia. De tsu djor là, Marie l'a mai pieu volù vegnì gnun d'atre. Ire totta contenta de estre n'aveuia é de travaié pe la rena de le aveuie. La lor botà l'ae fé lo pi bon mi de to lo païs. É brava Marie! Vu que l'in predjà de aveuie, voi fére-vo sentì una tchanson que fèi parì. Tseutta l'è la tchanson de i aveuie, belle bette totte djane nire. Vien davó mè, te mutro po, lo bon mi que fé gen en a bota, borom borom bom bom. Bugia aiale, bugia aiantenne, dona mè la man, vola de tseu é vola de là, su li belle fior du pra. Ciao!